«Азия төвү» деп Тывадан коллектив Москвага болуп эрткен бүгү делегей чергелиг «Территория жестов» деп фестивальга киришкен. Хемчегни Россияның имнээриниң театры эрттирген. Фестивальга чурттуң аңгы-аңгы регионнарындан 170 ажыг кадыының байдалы кызыгаарлыг артистер киришкен. Идик даараныкчызы, каңнакчы, дизайнер, кымнарны мында чок дээр, чүгле артистер эвес. Чаа тургустунган «Азия төвү» деп коллектив «Имнээшкин девискээри» деп фестивальга чедиишкинниг киришкеш келген. Бо удаа тура-соруктуг кижилерни кадыының байдалы-биле кызыгаары база уран чүүлге ынакшылы каттыштырган. Чоннуң самы, тергиин коллектив, көрүкчүлерниң үнелели дээш, «Азия төвү» деп коллектив хары угда каш аңгы номинацияларга шылгараан. Чалалга келген соонда дестигге турган белеткенип алган бис, коллективистиң адын безин «Центр Азия» деп адап алган бис, дыңналгыр, билдингир боор кылдыр. Спектакль, шиини бис болза үш катап шилип чадап, бергедеп турган бис. Ынчалза-даа сөөлүнде «Хайыраан ботка» турупкан бис. Тывадан артистер «Театр уран чүүлү» деп номинацияга «Хайыраан ботту» көргүскен. Шиини тургузарынга Тываның алдарлыг артизи Галина Доржу база Ойнаар-кыстар театрының артизи Чечек Сагаачы дузалашканнар. Сагаачы тургузукчу режиссеру болган. Мен бо уруглар-биле ужуражып, дужа бергеним, башкы мени долгапкаштың, мындыг улустуң режиссеру чок болуп турар-дыр, «Территория жеста» деп фестиваль боор, аңаа киржир деп турар дээрге, эгезинде утказында элбээн мен, чеде бээрим бе. Канчаала, чыглып турарлар, оон мээң база солун апарган. Ам бо анаа черле бо чуртталгамда опыт-даа болуп боор ыйнаан дээштиң, ийе дээш, сонургааштың, болза-ла ажылдап кирипкен бис. Фестивальга эки киришкеш чедип келдивис. Оон соонда бо уруглар база бир дугаар барып турар фестивалы. Галина Васильевна Доржу бисти моон үдепкен. Шииниң кол маадыры Караны кулааның дыңнаары кошкак болгаш дүлей кижилерниң ниитилелиниң регионалдыг салбырының специализи Севил Оюн ойнаан. Роль берге болганын артист чугаалап турар. Ылаңгыя маадырның сеткил-сагыш хайныышкыны үелерин көрүкчүлерге дамчыдары белен эвес болганын ол чугаалап турар. Ылаңгыя маадырның сеткил-сагыш хайныышкыны үелерин көрүкчүлерге дамчыдары белен эвес болганын ол чугаалап турар. Ындыг-даа бол, мурнунда салдынган даалгаларны ол 100 хуу күүсеткен. Көрүкчүлер эки хүлээп алган. Шииге ойнаарын болза меңээ дыка солун болган. Мен ол шиини, мен Севил турган болзумза, ам мен шуут Караның ролюнче шууттап кирип, ол ынакшылын, хинчектиг чоруурун улуска көргүзер дээштиң кызып турган мен. Спектакль соонда улустар дыка сонуургаан, меңээ кээп, мени магадаанын, мактаанын илередип турган. Шолбан Ховалыг, Тываның Национал театрының идик даараныкчызы, Кенден-Хуурактың ролюн ойнаан. Рольду тергиин күүсеткеш, жюри кежигүннерин кайгаткан. Ам бодунуң чугула артып калган сагыжында Кенден-Хуурактың ролю артып калган. Чүге дээр, ол ужуңан камчыла согар, ол ужуңан шын дегбээн чүве, дегбээн чүве дээш, бодуп девидеп турар. Ол ужуңар кай деп билеп чоруп турар. Ынчан мааска ыдап мооштум. Уштар, вот, лицо у вас доброе, деп турам. Рольду дег шаңылдар ойнаан-дыр сен. Шииниң үнүнүң очулдурукчузу Чаяна Маады кылган. Берге-даа бол, бо ажыл аңаа бир дугаар арга-дуржулга болган. Каттырып турган чазын шуут бодум микрофонга каттырып, ыглап, ыглай берген чазын ыглап тургаштың, ынчалдыр хорадап турар чазын хорадап, ынчалдыр зрительдерге ынчалдыр чувстволарын дамчыдып берип турган мен через микрофон. Бо фестиваль кадыының байдалы кызыгаары улуска бодунуң талантызын көргүзүп болур эки арга болуп турар. Оон аңгыда имнээшкиннер-биле кижиниң сагыш-сеткилин илередип болурун фестиваль көргүскен. Фестивальга Россияның аңгы-аңгы булуңнарындан база даштыкы чурттардан 20 ажыг коллективтер киришкен. Пиана Туак, Шеңне Монгуш, Александр Ооржак, медээлер «Тыва черде».